Muslim, untuk peutamong lam tuboh non-muslim, nyoe no problem. Hanya apa yang disampaikan oleh Abu Kelintang di ulôn tuan bertentangan. Sudah aja boh. Ini kalau darah itu berasal dari orang Islam. Kalau darah itu berasal dari orang kafir, maka tidak boleh sekali-kali, walaupun ketika darurat. Kenapa? Karena darah si kafir, apabila masuk ke dalam tubuh si muslim, akan menjadi daging. Daging yang tumbuh dari darah si kafir, maka api nerakalah yang berhak untuknya. Dari darah si kafir adalah juzuk daripada tubuhnya. Tubuh si kafir kekal dalam api neraka. Sebagaimana non-muslim. Kalau masih sehat-sehat, baru demam-demam, ambil darah non-muslim, transfer dalam tubuh, belum boleh. Tetapi kalau doktor mengatakan sulit untuk diselamatkan. Tapi terjawab untuk menyelamatkan orang. Dinoe lôn tanya, apakah lebih utama diselamatkan nyawa atau diselamatkan daripada api neraka? Nyoe neujaweueb. Oh, meunyoe neupeugah, oh, leubeh utamakan seulamat api neuraka, culok darah nyan laju keunan laju. Kita kan lebih mengutamakan. Selalu doa kita, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Nyoe ka taculok darah nyan, nyan pajan qina azabannar. Hana item qina azabannar. Hai, dah meudoa, hana ilop lé doa. Ni ilop doa lom ka darah awaknyan itamong lam tuboh geutanyoe, hana doa lé, ya Allah Taala. Walau asa lagèe nyan mantong. Penjelasan nyan pulang bak Abu. Jih hana bida. Darah kafé ngon darah geutanyoe nyan hana bida, dari segi najih hana bida. Ha, jadi demikianlah dalam masalah penjelasan bak Teungku. Nyan hana peue tatanggapi lé nyan. Kamoe ada dan tamohon bak Teungku di pantai barat selatan, bèk lé Teungku tanggapi. Berikutnya, hukum transportasi darah dari ureuëng kafir kepada ureuëng Islam. Darah golongan A, papat nyang teumita ureuëng keuluwarga hana, ngon biasa sama Islam hana, nyang na golongan AB cit bak ureuëng kafir. Hukum menggunakan transportasi darah dari berbeda agama kepada ureuëng nyang dalam nyang agama Islam, óh keadaan meunyoe hana laén darah nyang na darah nyan, apakah hukum dokto nyan bèk tapakèk sehingga biar dia hana transportasi atawa jeuet pakèk? Nyoe mungkin leubeh suasana udép lom. Abu Kulintang jaweueb. Abu lôn tuan lakèe deungon horeumat. Abu Kulintang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ateueh permintaan gurèe. Sebenarnya, dalam hal yang sangat pelik nyoe, bèk ulôn tuan tukang jaweueb. Tapi karena memang permintaan, ya mau tak mau, teuma pakon menimbulkan permasalahan dan menimbulkan pertanyaan. Darah non-muslim yang sama, sama-sama AB miseue tapeutamong lam tuboh ureuëng Islam. Karena beda agama, peue jeuet peue han. Karena menimbulkan keraguan, karena na lafai, "Innal musyrikina najisun." Nyan innal musyrikina najisun nyan kon najisun najih. Kon najih nyang payah rhah atau payah sama. Peue cit najisun nyan iwoe keudeh bak akidah. Amma bak tuboh jih, nyan walaqad karamna bani Adama geupeugah lé Allah. Ka kamoe peumulia bani Adam. Ateueh nama bani Adam nyang suci, udép pih suci, manyét pih suci. Juga sama-sama menggunakan darah. Darah ureuëng kafé najih, darah geutanyoe Islam najih cit. Tapi bukan penggunaan di luar, penggunaan untuk pengobatan atau untuk menguatkan daya gerak tubuh. Dengan kekurangan darah, kurang AB dan sebagainya, maka pemindahan darah non-muslim ke dalam tubuh ureuëng Islam, nyoe no problem. Ya, no problem. Nyan ban. Apalagi meunyoe makanan, makanan kafé ahli kitabi, kafé ahli kitab, cit jeuet pajoh lé geutanyoe Islam. Arti makanan kon bu jih dagun. Kaméng isi lé kafé kitabi. Ya, ban. Tapi beu kitabi asli. Meukawen ngon kafé kitabi, beu kitabi asli. Arti kitabi asli, beu tatupeue tareh, indatu jih tamong dalam agama Nasrani sebelum mansukh agama nyan. Maka huköm jeuet meukawen ngon kafé kitabi, pareksa tareh lé. Tapi bukan kafé kitabi Indonesia. Nyan kafé kitabi Indonesia hanjeuet meukawen. Bahkan barosa tamong Nasrani selama Belanda jak u Indonesia. Nyan barosa tamong Nasrani. Jadi darah non-muslim untuk peutamong lam tuboh non-muslim, nyoe no problem. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah penyampaian Abu di Kulintang. Mungkin na nyang peureulée tanggapan, di ateueh penyampaian, apakah kafir mutlak, harbi, zimmi, ataupun kapan, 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 mungkin Abu di Kota Fajar na peureulée neubri tanggapan bacut, lôn tuan lakèe pada Abu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hanya apa yang disampaikan oleh Abu Kelintang di ulôn tuan bertentangan bacut. Namun bertentangan itu tak selesaikan, Abu pih na nyoe sebagai juru damai itu. Di mana meunyoe menurut ulôn tuan?